ตามธรรมดาชีวิตของคนเฮาเกิดมาหาเลี้ยง เลี้ยงแต่กาย หาวัตถุสิ่งของมาสนอง หรือว่ามาประคับประคองใจ มาประคับประคองกาย เพื่อว่าให้อยู่ได้ ให้มี ผิวพรรณที่สวยงาม หรือว่ามีร่างกายที่สมบูรณ์ แต่ว่าบ่ได้หาอาหารใจ หาอาหารใจมาหล่อเลี้ยงจิตใจ เวลานั้น เวลามีความทุกข์มาก็บ่ฮู้จักหม่องเพิ่งหม่องเซา เพิ่นจั่งให้หาอาหารใจใส่นำ อย่าเอาแต่อาหารกาย อาหารกายคือของอยู่ของกิน ของใช้ต่างๆ ของเฮาคืออาหารกาย แต่ว่าอาหารใจคืออาศัยบุญกุศล บุญกุศลมาเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจของเฮาให้เบิกบานขึ้นมา บ่ไปคิดนำหน้าที่การงาน หรือว่านำชีวิตที่มันวุ่นวายจนเกินไป เฮาวุ่นวายมาทั้งหลายแล้ว ก็หาโอกาสเอาอาหารใจใส่นำ อาหารใจคือการทำบุญนี่ละ การทำบุญหรือว่าการทรงฌานเจริญฌาน อันนี้คือเป็นการหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีอาหารขึ้นมา เพราะว่าบุญกะเบิดเป็นเหมือนกัน กำลังฌานกำลังสมาธิกะหมดเป็นเหมือนกัน เพิ่นจึงว่า ให้เฮาทรงไว้เจริญไว้ด้วยอานาปานสติ เฮ็ดได้ทุกเมื่อ เฮ็ดได้ทุกเวลา บ่ได้จำกัดว่าสถานที่ บ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้เกี่ยวว่าสถานที่ บ่ได้เกี่ยวว่าใส่ชุด เมื่อใดเฮามีสติรู้ลมหายใจเข้าออก เกิดอาการปีติขึ้นมา อันนี้คือเฮาอยู่ในกาย หรือว่าเฮา หาอาหารมาเลี้ยงใจแล้ว เวลาใดที่ใจเฮามีอาการปีตินั่นแหละคืออาหารใจ เฮาเติมอาหารใจให้แล้ว ถ้าเฮาเติมใจให้ เติมให้บ่อยๆ จังซี่ จิตใจเฮาสิเบิกบาน บ่เศร้า บ่ค่อยมีเรื่องทุกข์ เพราะว่ามันสิตัดออกจากกระแส หรือว่าตัดออกจากความทุกข์ภายนอก ความทุกข์ภายที่มันอยู่กับร่างกาย ที่มันพยายามหาอยู่หากิน หรือว่าหาสิ่งต่างๆ มาจนเกิน บางครั้งก็เกินความจำเป็น ก็เลยเกิดเป็นความทุกข์ทางกายขึ้นมา ความทุกข์ทางกายขึ้นมาก็เลยเกิดเป็นรวมเข้ามาที่ใจ แต่ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าของเฮา ตอนที่เพิ่นสละออกบวช เพิ่นก็สละลูกเมีย หรือว่าปราสาทต่างๆ สละทรัพย์สมบัติออกบวชก็คือกัน แต่ว่าเพิ่นมีทรัพย์สมบัติภายนอกบริบูรณ์ทั้งหมด ทั้งที่ว่าเกี่ยวกับร่างกาย แต่ว่าเพิ่นก็ยังสละออกมาเพื่อว่ามาหาทรัพย์สมบัติทางใจ หรือว่าอาหารทางใจ เพื่อว่าหาทางหลุดพ้นออกจากความทุกข์ ความจริงเพิ่นก็สิสละออก แต่ว่าเฮาเบื้องต้นก็สละภายนอกก่อน สละหน่อยกำลังแรงกาย หรือว่ากำลังของทรัพย์สินตามที่เฮามีตามกำลัง อันนี้คือการเสียสละ หรือว่าทาน คำว่าทานคือสละออก สละออกเพื่อว่าบ่ได้ยึดถือ ตามกำลังที่เจ้าของมี ตามกำลังที่เจ้าของเฮ็ดได้ เฮามีเท่าใดเฮาก็สละออกเล็กน้อย เพื่อว่าบ่ให้เจ้าของนะ บ่ให้เจ้าของเป็นทุกข์ เฮ็ดให้เพื่อว่าให้เจ้าของมีเครื่องอยู่สะสมไป บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ ทำแล้วก็บ่ให้เจ้าของเป็นทุกข์ อันนี้คือสิ่งภายนอก แต่ว่าสิ่งภายในที่เพิ่นสละออกคือ อารมณ์ความรู้สึก หรือว่าความคิดปรุงแต่งต่างๆ เนี่ย อันนี้คือเฮาบ่ได้สละ ส่วนมากคนทั้งหลาย หรือว่าปุถุชนที่บ่ได้สละอารมณ์ความรู้สึก ที่มีแต่เก็บเข้ามา เก็บสะสมอารมณ์ความรู้สึก ความคิดปรุงแต่ง ความโลภ ความโกรธ ความหลง สิ่งเหล่านี้เก็บสะสมไว้ บ่ได้สละออก แต่ว่าในผู้ที่เพิ่นประพฤติปฏิบัติ เพื่อว่าสิให้ถึงความพ้นทุกข์ เพิ่นก็สิหาทางสละสิ่งเหล่านี้ออก จะสละได้ก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าบ่ประพฤติปฏิบัติก็สละออกได้ยาก ถึงจะทำบุญให้ทานรักษาศีลจั่งซี้ก็ยังถือว่าก็ยังดี เป็นเพียงภายนอก เป็นการเริ่มต้น แต่ว่าในผู้เพิ่นสิสละเพื่อความพ้นทุกข์ก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง สิ่งเหล่านี้สละอารมณ์ออก สละความคิดที่อยากได้สิ่งเหล่านี้ออก ความโลภคือความอยาก ตัณหา อยากให้มันเป็นดังใจเจ้าของ อยากให้มันได้ดังใจเจ้าของ สิ่งเหล่านี้เพิ่นสละออก หาทางสละออก หรือว่าความโกรธเวลามันเกิดขึ้นมา เฮ็ดจั่งใดมันสิระงับได้เร็ว มันสิโกรธน้อยลง นี่คือสิ่งที่เพิ่นพยายามสละออก ผู้เพิ่นประพฤติปฏิบัติ บ่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าที่เพิ่นสละออกมาแล้ว เพิ่นทิ้งได้ทั้งหมดแล้ว จนตลอดถึงพระอริยสาวก เพิ่นก็สละสิ่งเหล่านี้ สิ่งสละภายใน สิ่งของภายใน แต่ว่าเฮาเริ่มสละจากภายนอกก่อน ภายนอกคือการให้ทาน ตามที่กำลังของเฮามี สิ่งเหล่านี้ แต่ว่าในการปฏิบัติก็ต้องสละอารมณ์ สละอารมณ์ หรือว่าทิ้งให้เร็ว ถ้าผู้ใดทิ้งได้เร็ว ผู้นั้นก็จะเห็นความจริงได้เร็ว เพราะว่าเฮาบ่จมอยู่ในกองทุกข์ ถ้าเฮาสะสมความโลภ ความโกรธ ความหลงเหล่านี้ อารมณ์เหล่านี้นี่ มันก็สิจมอยู่ในกองทุกข์ จมในกองทุกข์ตลอด เพราะว่าเฮาบ่ได้สละออก เฮามีแต่เก็บไว้ สะสมไว้ มันก็สิสะสมอยู่ในจิตใจของเฮา สะสมไปเรื่อยๆ แต่ว่าความทุกข์นี่เป็นของอยู่คือเก่า เป็นของเก่า แต่ว่าเฮาบ่เคยเรียนรู้มัน บ่เคยเรียนรู้มัน ทั้งความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายเหล่านี้ เป็นของเก่า เป็นของเก่า แต่ว่าเฮาบ่เคยเรียนรู้มัน ก็เลยบ่เข้าใจ บ่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าเมื่อใดที่เฮาเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ เฮาก็สิเข้าใจของใหม่ขึ้นมา ของใหม่เวลาใด ก็คือเฮาความพ้นทุกข์ไปแล้ว จะบ่มีแบบว่า ของใหม่ก็คือความรู้ รู้ว่าสิ่งทั้งหลายมันบ่เที่ยงจังซี้ มันก็เห็นเป็นความจริงขึ้นมา ถ้าเฮาเห็นว่าสิ่งใดบ่เที่ยง คือของใหม่ สิ่งใดที่อยู่ในตัวตนของเฮา เฮาสละออกได้ สละตัวตนออกได้ เป็นคือของใหม่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่มีตัวตน เฮาก็เห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาติของมัน โดยที่เฮาบ่เข้าไปบังคับบัญชามัน หรือว่าความทุกข์ของมันก็มี แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปทุกข์จังซี้ อันนี้คือเป็นของใหม่ เป็นของใหม่ แต่ว่าทุกข์ เวลาเฮาทุกข์ขึ้นมา เฮาเกิดแก่เจ็บตาย เฮา เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ ก็คือของเก่า ของใหม่ก็คือ ถ้าผู้ใดพ้นทุกข์ออกไปแล้ว เพิ่นก็สิเห็นเป็นของใหม่ทั้งหมด เป็นสิ่งที่บ่เคยพบ บ่เคยพ้อ จิตใจที่มี เหมือนกับเฮาได้สมาธิครั้งแรก ได้ความสงบครั้งแรก ทั้งชีวิตนี่มีแต่ความทุกข์ บ่เคยได้รับความสงบเลย พอได้สงบครั้งเดียว แม้แต่นิดเดียว ก็เป็นเหมือนของใหม่ ของใหม่ เวลาใดเฮาเข้าถึงความสงบ นั่นล่ะก็คือเป็นของใหม่อยู่ตลอดเวลา เพิ่นจึงว่าธรรมะเป็นของล้ำสมัย ในเมื่อผู้ใดประพฤติปฏิบัติ ก็สิล้ำสมัยไปตลอด สิล้ำสมัย บ่ได้ล้าสมัย ผู้บ่ประพฤติปฏิบัติ หรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่คือเป็นของเก่า ของเก่าที่มีมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้ามาเรียนรู้ หรือว่าเฮาบ่ได้สนใจในสิ่งเหล่านี้ เฮาเกิดขึ้นมาอยู่นี่ก็เกิดขึ้นมาหลายแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้เรียนรู้ หลวงพ่อเพิ่นยังว่าบ่เบื่อบ่ กินข้าว เพิ่นยังว่าเบื่อกินข้าว ก็คือว่าเกิดมาโดนแล้ว เกิดมากินโดนแล้วจังซี้นะ อันนี้คือว่าคำว่าเบื่อ หรือว่าคำว่าของเก่า เฮาเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่จังซี้มา บ่รู้ว่าจักภพจักชาติ หลายแล้ว จักอสงไขยก็บ่รู้ นี่แหละเพิ่นจึงว่าเป็นของเก่า แต่ว่าของใหม่ก็คือผู้พ้นจากทุกข์ไปแล้ว หรือว่าหาทางพ้นจากทุกข์ หาความสงบเข้าใส่จิตใส่ใจ อันนี้คือเป็นของใหม่ เฮ็ดจังใดเฮาสิหาสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้ ก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติ หรือว่าหาเครื่องอยู่ ในเครื่องอยู่ในการทรงฌานเจริญฌาน สิ่งเหล่านี้จะเฮ็ดให้จิตใจเฮาค่อยๆ ก้าวข้ามขึ้นไปทีละขั้น ก้าวข้ามขึ้นไปตามลำดับ อย่างแรกก็มีความทุกข์เป็นธรรมดา เพราะว่าในการฝึกหัด ในการฝึกหัด หรือว่าในการเริ่มต้น มันก็ทุกข์ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันขัดใจ ขัดใจ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาเห็นเป็นทุกข์ แต่ว่าใจนั่นเฮาไปยึดไว้ เฮาไปเกาะเกี่ยวไว้ เวลาสิสลัดออก มันก็ย่อมเป็นทุกข์เป็นธรรมดา เพราะว่าเฮายึดถือเอาไว้หลายภพหลายชาติแล้ว หลายภพหลายชาติก็เลยเกิดเป็นว่าเป็นของเจ้าของ แต่ว่าถ้าเมื่อใดเฮาเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นทุกข์ มันก็สิเริ่มสลัดออกมา เฮาเริ่มปฏิบัติ มันก็สิเริ่มสลัดออกมา มันสิเห็น มันสิดึงกันไปดึงกันมา เป็นเหมือนกับเฮาจับลมใหม่ๆ ภาวนาใหม่ๆ บางครั้งก็ไปความคิดที่มันทุกข์บ้าง บางครั้งก็กลับมาลมบ้าง ดึงกันไปกันมาอยู่แบบนี้ มันก็สิเห็น ถ้าเฮาดึงเบิ่งไปเรื่อยๆ ด้วยสติ ด้วยความเพียร ด้วยความอดทน มันก็สิข้ามไป มันก็สิเป็นตั้งมั่นขึ้นมา มันก็สิเห็นความทุกข์นั้นเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป โดยที่บ่ได้ทุกข์กับมัน โดยที่เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทุกข์ที่มันเข้ามานี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า มันเกิดขึ้นแล้ว มันตั้งอยู่แล้ว มันก็ดับไป เฮาก็เอาสิ่งเหล่านี้มาบอกใจเฮาว่า สิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาแล้วก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา เฮาเข้าใจแบบนี้แล้ว ใจมันก็สิเริ่มวางลง ใจสิเริ่มวาง หรือว่าเฮาสิเริ่มเข้าใจ เข้าใจในเบื้องต้นของความจริงของธรรมชาติ มันก็สิคอยบรรเทาทุกข์ลงมา คอยบรรเทาทุกข์ลงมา เฮาก็ภาวนาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็สิเป็นไปเองตามของมัน แต่ว่าในขั้นพื้นฐาน เฮามีสติรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดจังซี้ ในแต่ละวันเฮ็ดให้ได้หลายที่สุด เฮ็ดเหมือนกับเริ่มปฏิบัติใหม่ นึกถึงตอนใดก็เบิ่งลมหายใจเข้าออก หรือว่าอยู่กับคำบริกรรม หรือว่าอยู่กับอุณาโลม อยู่กับมันบ่อยๆ นึกถึงมันบ่อยๆ อันนี้คือฐาน แต่ว่าความก้าวหน้าของมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาทำบ่อย ในเมื่อฐานมันแน่นแล้ว มันก็สิค่อยสร้าง โครงสร้างขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นตึกเป็นบ้าน แรกๆ เฮาก็ต้องเฮ็ดฐานให้มันแน่นก่อน ในเมื่อฐานแน่นแล้ว เวลามีเกิดหยังขึ้นมา มันก็สิตั้งอยู่ ตั้งอยู่ได้ บ่หวั่นไหว ถ้าเฮามีฐาน แต่ถ้าเฮาบ่มีฐาน เวลามีหยังเข้ามาก็สิหวั่นไหวไปตามอารมณ์ ไหลไปตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่ง เฮ็ดให้เกิดความทุกข์ ความโศกเศร้า ความอาลัยอาวรณ์ขึ้นมา อันนี้คือเวลาเฮาบ่มีฐาน เวลาเฮา อารมณ์สิ่งเหล่านี้เข้ามากระทบ เมื่อเฮามีสติรู้สึกตัวขึ้นมาแล้ว เฮาก็ต้องกลับเข้ามาที่ลมหายใจ กลับมาที่ลมหายใจ หรือว่ากลับมาที่อุณาโลม ที่ศัพท์เพิ่นใช้ ถ้าเฮาอยู่ทรงอยู่ได้ มันก็บ่โดน การปฏิบัติ การประพฤติภาวนา จิตใจเฮาก็สิสงบขึ้นมา เหมือนกับการเฮ็ดกระดาษออกจากผ้านี่ การที่เพิ่นเฮ็ดกระดาษออกจากผ้า คือให้จำอารมณ์ความรู้สึกนั้นมา เวลาเฮาจำอารมณ์ความรู้สึกนั้นมาได้ ให้เฮาทรงไว้ ทรงอารมณ์นั้นไว้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นอารมณ์ที่อุเบกขา บ่มีความอยาก บ่มีความอยาก บ่มีความกังวล เวลาเฮาทรงอารมณ์นั้นได้โดน เฮาก็สิเห็นอารมณ์ต่างๆ ที่มันเข้ามา ที่มันผ่านไป แล้วผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป โดยที่เฮาบ่ทุกข์นำมัน เพิ่นจั่งว่า อันนี้คือเป็นอุบาย เป็นของเล่น ที่เพิ่นเฮ็ดให้มาเป็นของเล่น ก็คือถ้าเฮาเล่นไปแล้ว เฮาจับจุดมันได้ เฮาก็เข้าใจในอารมณ์นั้นว่า สิ่งเหล่านี้วางอารมณ์แบบใด เวลาเฮาอยู่กับคนมาก หรือว่าเฮามีหยังมากระทบเฮา เฮาจะวางอารมณ์จั่งใด อันนี้ก็สิเฮ็ดให้เฮาเป็นเครื่องอยู่ หรือว่าเป็นเครื่องพ้นออกจากอารมณ์นั้น ถ้าเฮาออกจากอารมณ์นั้นบ่ได้ ก็สิย่อมเป็นทุกข์ ย่อมเป็นทุกข์ เพราะว่าอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามา เฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ ก็เลยเพิ่นจั่งเลยให้หาเครื่องอยู่ หาเครื่องอยู่หรือวิหารธรรม ด้วยลมหายใจอานาปานสติบ้าง ก็ด้วย หรือว่าพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วแต่ หรือว่าเอามาคู่กับลมหายใจ พุทโธคู่กับลมหายใจจั่งซี้ หรือว่านึกถึงผลบุญที่เจ้าของที่ได้กระทำมา เป็นความดี เป็นบุญกุศลที่ทำด้วยความดี อันนี้ก็เฮ็ดให้ใจของเฮามันเบิกบานขึ้นมา เมื่อใจเบิกบานขึ้นมาแล้ว เวลามีหยังเข้ามาก็สิมีสติมากขึ้น ก็จั่งว่า ถ้ามื้อใดเฮายิ้มได้ นั่นล่ะ ให้จำอารมณ์ที่เฮายิ้มน่ะ ถ้าเฮาบ่มีอารมณ์ยิ้ม มันก็สิเป็นทุกข์อยู่ซั่น แต่ว่าถ้าเฮาได้ยิ้มแล้ว เฮาก็จำอารมณ์นั้นมา ใจเฮามันสิเบิกบาน สังเกตเบิ่งก็ได้ เวลาที่ใดที่เฮายิ้มขึ้นมา จิตใจเฮามันสิเบิกบาน สิโล่งเบาสบาย นี่คือเวลาเฮายิ้ม สังเกตเบิ่ง ให้จำอารมณ์นั้นเอามา เวลาเฮาภาวนาเหมือนกัน นึกถึงอารมณ์นั้น หรือว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิยิ้ม ยิ้มแล้วเฮาก็ ด้วยอารมณ์นั้น ก็เอามาใช้ในการภาวนา ก็สิง่าย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลาเฮายิ้ม จิตใจมันเบิกบาน มันเบาสบายแล้ว มันก็สิบ่คิดบ่นึกไปทางอื่น บ่มีความโกรธ บ่มีความกังวล มันก็สิภาวนาไปได้ง่าย เอา ส่ำนี้ละ